Јаштар, бу Вена, Шоттенринг деп район. В общем, улалганча адакы кӱнде Мария-Ланцендорфто канай јатканым керегинде, ондо муслимдер бой-бойлоры јуулыжала, всякий наркотиктер таштаар. Ол эмезе марихуана, је бойлоры ла нени де этлеглебей турар не, иштенлеглебей турар не. Оноҥ дезе бодоп ло јӱлеглеп јаткан. Мен оноҥ улам дезе, ондо бюргермайстер деп должность бар. Ол посёлоктыҥ јааны немеге тӱҥей. Барала, комыдап айттым. Бу кӧрзӧӧр, мында дезе муслимдер јуулыжала, ол сары кийимдер кийдиреле, американецтерди уурдагылайла, ол Ирак па, Сирияда ол ак јӱстӱ улустардыҥ мойындарын тирӱ кӱчине дезе кой чылап не ӧлтӱрип, не бычакла кезип турар, ондый видеолор кӧрӱп турар, оны тӱниле 4 час, 5 час эртен турага јетире двухъярусный орындар не, ондо киргилейле, уйку бербес не кижиге, не мен иштеп турам не, оноҥ дезе ӱренип турам. Ондый миграционный лагерь болгон, оноҥ дезе јок курсакты уурдагылаар болгон не, ол афганецтер келгилейле не. Не, ол учун мен айттым, мен мынаҥ јӱредим деп не, мен мында јарабай јадым деп не. Је оноҥ оны табала не, бу мында Австрияныҥ бойыныҥ спецслужбалары бар. Ол дезе бюргермайстер айтты: «Айдар Владимирович, бис ары спецслужбаларды подключим, и вот слер спокойно можете ӧскӧ јерде јӱрерге». И оноҥ ондо дезе ол муслимниҥ ады Мартин болгон, меге уйку берлеглебес не, тӱни-тӱжи олор басынгылаар, оны канай сабап воспитывать эдип јадат, 34-тӧҥ јашка чыккылаган улустар не. Је вот ондый саҥ башка улустар болгон, ӱредӱ де јок, не де јок, не, оныҥ јӱрӱминде јаҥыс ла iPhone 12 мечтазы, не, вот ондый болгон. Је кем јок, эмди мен де, кӧрӧӧр, кандый јараш, кӧрӧӧр, вертолёттор до учуп јӱрӱ. Вот мындый, всё стройка, всё јӱрӱм јакшы барып јады. Слерге база оны ла кӱӱнзеп јадырым. Лайктар тургузаар, мындый колокольчиктерге, јакшы јӱреер.